El número 7, Carlitos. Carlitos Baena. ¿Para dónde? Va a pasar, va a pasar aquí para Irán. Irán Baena, Irán Baena se va a meter. No, la tiene Irán. Número 55. Con el número 55. A ver qué le dicen aquí los dos árbitros. Perfectamente 2. El pase de Kevin. Vamos a ver la segunda oportunidad del jugador. Vamos a ver bien. Se acomoda. Respira. Tiene, la consigue, recupera el Listo, creo. Aquí el equipo, Roberto tiene el equipo de Guadalajara. Viene el jugador para Adair, nuevamente, se lo prende fuertemente, 18, nuevamente. 10 segundos.